Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Mr Speaker, nou de Leaders dan Lasanble Nasyonal, Manm Lasanble Nasyonal, zabitan distrik St Louis avek lepep Seselwa. Mr Speaker, mon pou al La Digue avan. Mr Speaker, letan Onorab Ghislain ki asiz la dan nou Lasanble Nasyonal, ki sorti dan en parti resikle, parey li menm in dir taler, e li konman en Manm resikle son parti, parey li menm in dir taler, i vin dan nou Lasanble Nasyonal e i koz lo en listwar ki li in pri ladan, ki'n koz lo la taler. Onorab, Onorab, mon anvi aret ou lanmenm la boner. OK? Annou vey en pti pe bann parol ki nou servi avek enn nou Manm koleg. Mr Speaker, son mo ki i ti servi taler, dan verbatim sa. En moman. Dan verbatim. En moman, en moman. OK? Nou la, i annan de moman kot nou depouy polisi e politik kanmarad. Sa se moman Bidze, apre moman Leta Lanasyon. Me annou fer li dan en fason kot nou touzour tenir sa respe pour l'un à l'autre. OK? Nou kapab, parey mon'n dir yer, i annan term ki nou kapab servi, me annou mazin respe. Mon dakor avek ou 100 poursan, selman taler letan in servi, ou pa'n aret li ditou, letan in servi mo resikle kont nou, konman en parti resikle, Mr Speaker. Onorab Ghislain ki ti dir. Servi ou term, parey mon'n dir, atak polisi kanmarad, OK, me pa al personnel. Mr Speaker, mon a repran. Kontinyen. Letan Onorab Ghislain, konman en Manm Lasanble Nasyonal, ki sorti dan en parti resikle, e i vin dan nou Lasanble Nasyonal, e i koz lo en listwar ki li in pri ladan. Ki son listwar ki i ti koz lo la, Mr Speaker? I ti pe fer nou rapel ki li, i mazin letan i ti al dan en kabinen trou, apre ki i ti'n manz zaret pwason dan bouyon bred, e dan sa gro kannson kwen tapi ki son frer ti mete. Mr Speaker, me sa ki Onorab Ghislain, en Manm Lasanble Nasyonal, ki sorti dan en parti resikle, i bliy listwar ki modern. Mon a rapel li listwar modern. Onorab Ghislain, Mr Speaker, i bliye pour dir Msye Mancham, ki en fwa ti deza Leader Lopozisyon dan sa pei. Sa menm Onorab Ghislain, Mr Speaker, i bliye ki li konman en Manm Lasanble, 5enm Lasanble, i ti konplis pour David Pierre vin Leader Lopozisyon dan sa pei. Mr Speaker, sa menm Onorab Ghislain, i bliye ki i ti form parti 5enm Lasanble pour ki Francesca Monnaie i vin Leader Lopozisyon dan sa menm Lasanble. Eski Onorab i bliy son listwar, Mr Speaker? Mr Speaker, letan Onorab Ghislain i akiz Onorab Ramkalawan konmkwa zis li ki'n Leader Lopozisyon, Onorab Ghislain i bliy son listwar modern, Mr Speaker. Letan Onorab Ghislain i koz lo klas, Mr Speaker, eski i bliye ki klas lontan i egziste dan sa pei? Letan zot ti entrodwir "ek nou pa avek nou", sa enn pou gannyen, sa enn pa gannyen, ki mannyer ti apele sa? Pa ti apel klas sa, Onorab Ghislain, atraver ou, Mr Speaker? Letan dan sa menm pei, anba son parti ki'n resikle, ozordi zot in vin US, Mr Speaker, letan zot ti donn loan zot dalon, en bann ti peye, lot pa ti peye, ki mannyer i apele sa? Pa i apel klas sa? Letan en bann ti peye, lot pa ti peye? Mr Speaker, mon anvi dir ek Lasanble Nasyonal, pa vin dan nou Lasanble pour koz manti, parey Onorab Pillay in avoue avek sa Lasanble son bann Manm i fer. Mr Speaker, letan Onorab Ghislain i koze, i dir avek dimoun, veye, pa vot pour LDS, akoz nou pou retourn ankor kot nou ti ete. Sa vye kanpanny nou'n tande sa, Mr Speaker. Eleksyon ki ti fer, zot ti dir, soley pa pou leve, larivyer pa pou koule, avyon pa pou apoze. Ozordi, mon kontan letan Onorab Lemiel, Manm Elekte pour Anse Royale, i vin dan nou Lasanble, i konmans son lentervansyon avek en nouvo zour, en nouvo lannen, e soley pe klere deor. Mr Speaker, anba LDS, soley pou toultan klere pour nou pei. Mr Speaker, tenm sa lannen se valoriz kiltir travay dir dan Sesel. Leta en nasyon i depan lo travay dir son sitwayen. Ozordi, mon fyer konman en travayer, ki mon paran, Nancy ek Jean-Baptiste Arissol, ti enkilke dan mwan pour travay dir e fer li byen e fer li avek lonnekte. Eski en gouvernman ki devret pe zwe en kaset leve debrouye konman en fason pour valoriz son pep pour travay dir? Fodre pa nou oubliye ki Seselwa ti en nasyon debrouyer li, en nasyon ki ti travay dir. Toultan Onorab Gill ti remind nou sa. E i ti travay dir pour son pei. Legzanp i la, plizyer batiman, moniman, miray, rezervwar delo e plizyer lezot keksoz in ganny konstri par Seselwa dan sa pei. Sa i laprev travay dir nou pep ki apel Seselwa, Mr Speaker. Alor kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, kote nou'n al mal? I enportan pour nou bann zenn laba deor, parey Onorab Valmont avek Onorab Herminie, Mr Speaker, atraver ou, pour zot konnen ki sete sa menm gouvernman ki'n la pour plis ki 40 an, ki ozordi zot in resikle zot lekor e zot in apel zot US, ki ti enkilke dan nou pep lespri lapares. Zot ki ti dir avek nou pep, zot pou responsab zot depi nesans ziska lanmor. Sa menm gouvernman US ki'n donn welfare sa ki pa bezwen dan nou pei, e sa ti vin koman en rekonpans politik pour bann ki ti byen vey zaksyon zot prosen e al raporte avek bann sa parti resikle ki apel zot lekor US. Sete sa menm gouvernman ozordi, Mr Speaker, US ki ti donn loan zot dalon, apre zot pa ti anpes zot dalon peye. Sanmenm sa ki apel linite, egalite, fraternite, ki mon'n tann Onorab Ghislain in dir taler bomaten, Mr Speaker? Se sa menm gouvernman ki ti penaliz Seselwa ki pa ti siport zot, e sa ti fer ki bann dimoun pa ti ganny travay. Se sa menm gouvernman US ki ti dir avek Seselwa ki ti anvi travay dan latmosfer zis, onnet e travay dir, ki si zot pa kontan ek latmosfer SPPF sa letan, kit pei e ale. Se sa gouvernman ki'n la tou sa letan ki'n kiltiv sa kalite dan nou Seselwa. Alor letan sa in arive, zot in profite pour promot etranze dan plas sa Seselwa, Mr Speaker. Zot in sey touy tou bann pti biznes Seselwa e donn priyorite etranze dan nou pei. Pour Seselwa fer biznes, zot in envant tou kalite lanpayaz pour sa Seselwa degoute. La mon'n aprann ki en Filipino ki pe ouver en biznes lo en parking kot Space anvil, Space 95. Lo en parking in azout en bout e li in ganny priyorite pour li al fer en snack shop. Mr Speaker, ler ou apply pour en biznes dan sa pei, zot demann ou bin site, zot demann ou parking facility. Alor li, ki semen in pase? Mon poz sa la. Wi, in arive ozordi Msye Faure pe sant valoriz kiltir travay dir. E se zot menm ki responsab, Mr Speaker. E sa ki fer leta en nasyon, se lafors son travayer. Se sa menm gouvernman US ki ti anploy en madanm State House zis pour pez dimoun dan balans an servan security clearance. Se sa leta nou nasyon anba US, Mr Speaker. Zot ti entrodwir ladministrater distrik pour manipil nou zenn ek nou vyeyar par servi sant kominoter pour donn dibwa, tol ek lezot materyo, enkli larzan pour Seselwa depan lo zot sistenm. Letan ou ti rod en plas travay, se la kot ou aplikasyon ti ale, ti al kot DA. E se li ki ti dir, swa i ek nou, swa pa ek nou. Letan zot ti bizi pe okip zot lekor, parey Msye Rene ti dir avek Onorab Gill dan son zorey, Seselwa son saler in reste 5,050, me etranze in ganny 100,000 roupi pour li train lisyen. Tousala anba parti SPUP, SPPF, Lepep, ozordi zot in resikle, zot in vin US. Zot ti napa kouraz pour enstri sa pep dan travay dir, me zot ti pe rod vot pour zot reste o pouvwar, pour zot reste fyer e pour zot kontinyen servi nou pei koman zot lanpir personnel. Me ler in sonnen, kot Seselwa in lev son latet e in ouver son lizye. E se sa ki zot in fer. Zot pa pe fer ankor, Mr Speaker, menm anba zot non US. Zot in manipil eleksyon, aste kart idantite, anbet Seselwa, azout non lo rezis voter, parey nou'n tande dan bann case ki'n pase ankour. E se apre nou tann Onorab Herminie, Mr Speaker, i vini dir ek nou, nou'n perdi eleksyon pandan wit fwa. Si listwar ti byen, si lalwa eleksyon ti zis dan sa pei, Onorab Herminie pa ti pou dan sa Lasanble koman manm elekte pour distrik Larivyer Anglez, Mr Speaker. Zot ti napa en vizyon kler e zot ti still napa vizyon. Zot pe mars lo lipye kanmarad. US in fer stasyon petrol, napa semen. Enn i anvi en sant reabilitasyon, lot pe fer lamars kont sa menm sant. Lakaz Takamaka in fini pandan 4 an, me napa sistenm desarz. Piti papa prezan ki pe rode. Msye Rene ti dir, zenn pa pou anmas koko ankor, parey mon frer in dir taler, me zenn pe anmas PET. Onorab De Commarmond ki asiz dan sa Lasanble, Mr Speaker, ti dir Basil pa pou kite, me Basil pa'n kite, Mr Speaker, in bate. La zot pe fer rezon, si zot pou met Miss Manmi Fe, swa Madanm Fanny Fe. Lot opsyon ki zot pe mazinen, Mr Speaker, ki zot pe fer rezon lo la, se pour profite pour fer eleksyon boner, koman sa detrwa pti siporter ankor dan deliryonm senpati, alor roul eleksyon ladan menm. Konmdi Petra, 200 pour plere, 400 pour kriye, 800 pile e kriye roul ater. Eski i en biznes enformel sa, Onorab Valmont? Pour zot pa montre zot linyorans, Mr Speaker, zot sanz zot non, zot resikle zot lekor. Msye Rene pa ti krwar dan zot, akoz i ti aras zot son non parti SPPF, letan i ti donn zot Lepep, letan i ti pas labar avek Msye Michel. Msye Michel menm pa'n krwar dan zot konpetans, Msye Faure. Alor li osi ki'n fer? In repran son non Parti Lepep avek zot. Alor la, zot in resikle zot lekor e zot apel en parti unskill oubyen US. La anba US, zot vini e zot fer lapriyer, "Jésus, Marie, Joseph, je vous donne mon cœur, mon corps, mon âme et ma vie." Parey Onorab Herminie in vin sant menm sanson dan sa Lasanble, Mr Speaker, "Baba lo nat, bibouk dan bol." Zot letan in fini, bann US. La zot nepli 15 lo 10, nou 15 lo 9, get byen obor zot! Zot fer krwar zot fer lapenn, zot koz pti lavwa, zot aprann dir mersi, silvouple, together, zot servi bann mo parey valorize, zot koz Senyer e zot osi koz pardon. Se sa bann zes ki nou'n vwar zot dan kler. Zot pe rod senpati avek sa pep akoz eleksyon pe aprose. Parey zot abitye fer, ler Seselwa ava donn zot ankor senk, zot ava tir zot grif e konmans trangle tou dimoun dan sa pei. Seselwa pa bliye ki anba "Leker dan Leker", zot ti vann nou later antre zot. Plizyer arpan, se pour sa rezon sa madanm anler Grand Anse ki Onorab William in koz lo la i ankor pe esper en morso. "Be what you want to be", zot in vann nou paspor avek bann mafya, bann voler e bann bandi konplote par bann MNA parti SPPF sa letan, ki'n deklar zot lekor bann US. Anba "Pet an Fler", zot in fer bann dil sal avek bann Irlande FIU, e FIU li'n pet an fler e milyon roupi in fleri. Anba lasirans, zot in permet etranze pour kontrol tou biznes Sesel. E la zot ganny toupe pour anonse ki laboutik pou fermen Zedi, kan zot lasosyasyon ki nou'n koz lo la in ganny strike off lo lalis Rezistrar depi 2014. E zot napa en sou manda pour vin fer lord dan nou pei. SPPF US li, i tay ek sa, lev nasyon, koz lo la, kriy lo la. Zot unskill, zot napa vizyon. La anba "Together", zot ganny lodas vin dir nou valorize, valoriz kiltir travay dir. Too little, too late, parti US. Zot in zwe politik "I take, you take". La sed laplas, fer parey Prezidan Alzeri. Pa vin fer parey Prezidan Alzeri pour rod en lot manda, menm dan en wheelchair e plis ki 80 an. En konsey nou pe donn zot. La zot ava vin zwe kaset "United We Stand". Be zot an retar. LDS lontan nou pe zwe sa kaset nou. Me zot pa ti krwar ladan. Letan nou santer ti pe konpoz nou lim nasyonal, nou ti pe unite sa pep, Mr Speaker, "Koste Seselwa". Letan nou ti pe lager pour bann Seselwa atraver lemonn kapab ganny sa posibilite pour vote, nou ti pe unite sa pep. Letan nou ti pe etabli Komite Rekonsilyasyon Nasyonal, Anti-Viktimizasyon e ankouraz en komisyon pour ekout bann ka labi par bann solda lepep, swa bann lapolis lepep. E osi pour bann Seselwa ki zot byen parey later ti ganny pran malapropo. Tousala, Mr Speaker, sete pour ini sa pep. Apre ki zot dan US, zot in servi vyolans, lanmertim, rankin ek laenn pour diviz nou nasyon. Too little, too late, US. LDS i par devan zot, pe travay pour sa pep. Tou sa rekonsilyasyon, se LDS dan Lasanble Nasyonal, dirize par Leader Lopozisyon, Wavel Ramkalawan, en zonm ki annan vizyon e i annan kouraz pour adres bann defi e pour rod tou mwayen neseser pour reinifye sa pep. Mr Speaker, mon distrik St Louis, son leta anba Msye Faure, se zis ou desann dan bazar Sir Selwyn Clarke, kot nou aste nou manze debaz, swa legim, lavyann, pwason, sa i reflekte leta nou nasyon konman en pep, anba enn menm gouvernman pour plis ki 40 an. Mr Speaker, Lari Bazar in en topik plizyer lorganizasyon, groupman, parti politik e la Prezidan ek bann endividi, e osi touris ki frekant leker nou pei. Ozordi, in nepli gou dan lavil, akoz Seselwa i dir avek ou ki ou pa kapab antre dan en magazen. Tro bokou mandyan, santer in sante e kozer in koze. Labi lalkol gran lizour dan tou pti kwen nou lavil. Zabitan distrik St Louis ki'n temwanny nou lavil pour plis ki lanmwatye nou santener, parey lafanmir Kim Koon, Meghjee, Madanm Ahtou, Lailam e plizyer lezot, ler ou vizit zot, zot dir ou ki nepli annan lord ek lape. Tapaz, nwizans ek aksyon deplorab e aksyon anti-sosyal in vin en window shopping dan li menm. Bazar kot manze i ganny vann in vin en landrwa pa izyenik. Bwar lanmenm, lirin lanmenm, krase lanmenm, lera lanmenm. E se la ki reprezant leker nou lavil. Sa se leta mon distrik e i reflekte leta mon pei Sesel. Kot sou mas dan labousri pa an sekirite, desarz pa bon, Minis ek tou delegasyon in vizite, Mr Speaker. Napa aksyon, Mr Speaker. Akoz kestyon ki plizyer dimoun pe demande, se lekel ki responsab pour deal ek sa bann keksoz ki mon'n fer resorti? Lekel gouvernman ki o pouvwar? Lekel ki'n la pour plis ki 40an? Lekel ki sipoze donn direksyon e pran en desizyon pour nou pei? Lekel ki a latet gouvernman? Se pa lot ki Msye Faure koman Prezidan. Sa zonm for ki zot koz lo la tou lazournen. Se li ki bezwen pran desizyon e aksyon kont sa ki mal dan sa pei. Me ki nou'n tande, se mersi pour sela, mersi pour selo. Eski se sa manda en Prezidan? Zis vizite, donn pwannyen men travayer e pa pran aksyon kot i neseser? Si i napa kouraz, i bezwen sed laplas, Mr Speaker. Mr Speaker, lalkol dan lavil ti'n devret en priyorite pour en gouvernman serye. Me non pa esper rapor Rezyon Santral 1, apre ki nou'n fer rekomandasyon, la gouvernman i koz lo la. I annan 12 outlet retail dan lavil ki vann lalkol. E sa i fer ki bann delenkan ki sorti partou i vin fer tabel dan lavil. E sa i vin en lenkonvenyans pour touris e osi nou bann Seselwa ki servi lavil pour zot tranzaksyon. En gouvernman i bezwen annan kouraz pour pran aksyon. Letan mon lo size lalkol, be sa fame Pti Ponm ki tou dimoun i koz lo la. Dan tou foronm, e menm Minister Lasante osi in deza fer en mansyon lo la, Mr Speaker. Letan Onorab Ernesta ti challenge mon Leader, mwan mon anvi challenge Prezidan Larepiblik, Mr Speaker, atraver ou koman Speaker Lasanble Nasyonal, pour li vin devan e deklar son lentere, Mr Speaker, parey nou, nou fer koman Manm Lasanble, an relasyon avek sa lakonpannyen ki prodwi Pti Ponm. Parski tou koze deor, se sa lakonpannyen i sipoze pour li. Fodre li vin devan koman Prezidan, deklar son lentere lo la, Mr Speaker. Si i serye ek sa size lalkol, alor li menm komans par fer aret prodwi sa kalite labwason ki pe touy nou zenn. E pa bliye, se sa bann bwar ki bann adikt pe bwar dan bomaten avan al pran zot doz methadone. Se sa ki mon apel bann desizyon serye koman en zonm e osi koman Prezidan, pa zis fer bann gran, gran koze. Rezyon Santral 1 e nou dan LDS nou siport en tel manev pour pa renouvle okenn license sa bann retail outlet dan lavil. Mon profite pour felisit Konsey Rezyon Santral 1, Mr Speaker, pour sa bon travay lekip. Me mon anvi osi dir, Mr Speaker, ki Onorab Gill ki Sekreter Parti US, Sekreter Zeneral, e Onorab Herminie ki Manm Elekte pour Distrik Rivière Anglaise, zot refize vini pour partisipe, Mr Speaker. Zot pa vin devan pour donn en koudmen, pour partaz zot lekspertiz. Sa i montre ki i annan en konfizyon total, parski se zot gouvernman ki ti inisye sa atraver zot, e la zot pa pe donn sipor. Napa plan? Oli sipor pour zot DA avek zot prop gouvernman, Mr Speaker? Letan mon lo size lalkol, annou pa bliy son ser drog. Fodre gouvernman i pronons son lekor lo drog. Annou pa zis koz lo prevansyon ek reabilitasyon. 40an ki zot la, ozordi zot bezwen konnen kote e lekel ki anmenn drog dan sa pei. Si zot konman en parti politik, zot ti pini Seselwa akoz zot ti konnen si i ek zot oubyen pa avek zot, zot bezwen konnen lekel e kote drog i ete. Akoz zot kontinyen reste trankil lo size drog? Lazans ki konbat kont drog, li i konn zis serten landrwa ki vann drog. Lezot landrwa zot pa konnen. Eski zot ganny lord pa al sela, me al selo? Kwa ki gouvernman in fer pandan tou sa letan pour konbat drog? Zis zot in sanz non, sorti Drug Squad, vin NDEA, la ozordi AND. Sa ki Seselwa i anvi, i anvi aksyon. En bon sistenm deteksyon lo erport ek por, ki bann custom officer pe rode, pour zot kapab detekte bann aksyon, lobze ek sibstans ilegal ki pe kontinyen rantre dan pei. En scanner ki nou'n ganny promet, ki kapab scan bann containers. Plis resours an term imen e fasilite parey bato pour vey nou lanmer. Aksyon ki Seselwa pe rode. Pa plis Tanzanyen pour prizon. Olye rod led enternasyonal pour konstri en sant reabilitasyon ki Onorab Aglae pou fer lamars kont, rod led enternasyonal pour ranforsi bann mezir konkret an relasyon avek drog. Aksyon, pa zis koze silvouple bann US. Msye Faure pa'n dir nanryen lo size an term aksyon, me in koz lo progranm. Menm Msye Patrick Herminie, ki responsab pour sa lazans, pa'n montre lenportans dan vin ekout diskour son Prezidan an relasyon ek size ki konsern pei, parey lezot Sekreter Deta dan Biro Prezidan i fer. Pwen pour reflesir lo la. Sa i trwazyenm lannen ki i boykot speech son Prezidan, Mr Speaker. Ki arive? Oli problenm? Eski en sant reabilitasyon pou vreman ede? Seselwa pe demande. Ti deza annan en konmansman Coetivy. Ki'n arive avek? Eski zot pou annan ase resours? La zis Wellness Centre, zot mank mendev. Souvandfwa zot rod lasistans ek lapolis. Zot napa en HR, e i annan en pe letan zot pe rod en deputy CEO. Sa kat ners ki zot annan pe travay an tro. Lezot ners pa oule vini, akoz ners ki ansarz zot, pour zot, i en junior, e bann ners i santi ki i mank konpetans pour ansarz zot. Pa bliye, sa menm lenstitisyon pe anploy plizyer kandida perdan Parti Lepep, e osi bann ansyen travayer Lasanble Nasyonal, parey zot legal adviser ki zot fek pran la. Mr Speaker, nou bezwen fer atansyon ki sa pa vin en lot pti lanpir dan li menm. Nou bezwen serye dan bann desizyon pou enplik plizyer milyon roupi Seselwa an term resours imen ek zesyon sa sant. Mr Speaker, letan mon lo size drog, lalkol, zanfan, lakominote e osi lafanmir, i anmenn mwan lo en fame size ki tou dimoun pe kriy, pe ganny en kriz kardyak avek. Sa se size lakaz ek son fame pwen ki Msye Faure in koz lo la dan son diskour. Premyerman, mon redir avek Lasanble Nasyonal ki distrik St Louis pa ankor gannyen 24 lo 24 dan 24. Mon redir ankor, Mr Speaker, distrik St Louis pa ankor gannyen proze 24 lo 24 dan 24. Parski letan Prezidan Faure ti entrodwir proze 24, Oliver Estate ti'n fini demare en bann lannen pase. Alor pa vin servi sa konman proze 24 dan 24 lo 24 pour zot ganny pwennvi oubyen mileage politik, Mr Speaker. Onorab Pillay in avoue dan nou Lasanble Nasyonal ki i annan plizyer keksoz ki ganny dir dan sa Lasanble ki pa vre. Mr Speaker, la i enn sa ki Onorab Pillay in dir taler, pa vre, i en mansonzer ki St Louis in ganny 24 dan 24 lo 24. E annou pa bliye, Onorab Hoareau in ale, parski zot osi zot ti koz mansonzer avek li, alor in kit zot e in ale. Sistenm pwen in vin en kosmar, akoz zabitan nepli konnen lekel ki kalifye, konbyen pwen pou bezwen pour ou kalifye, ki kriter vreman zot servi, lekel vreman ki asiz lo sa komite ki fer pour pran desizyon final an relasyon avek lakaz. Mr Speaker, mon anvi partaz avek Lasanble Nasyonal e osi tou bann ki pe ekout mwan laba deor, bann leksperyans bann zabitan dan mon distrik ki mon'n vizite pandan recess, e osi bann ki'n vin anmenn zot konsern kot mwan personnelman an relasyon avek size lakaz ek son pwen ki vin avek. Bann defi ki nou santi ti kapab amelyore pour fasilit lezot fanmir pour zot benefisye en lakaz zot osi a lavenir. Pwennvi zabitan mon distrik, se ki i annan zabitan ki'n ganny en flat avan lezot, e li in profite in ganny enn dan en lot distrik san ki lotorite distrik i konnen e okouran, e deplis i napa zanfan li. Zanfan ti en priyorite e son ka pa ti en priyorite lo lalis ki sipoze sorti St Louis. Kestyon, ki sistenm pwen zot in servi pour li? I annan ki'n ganny flat e son flat i reste vid akoz lokater i sorti dan flat ki'n gannyen e i al dormi en lot landrwa, e li in bar plas en lot. I annan lokater ki'n kit en lakaz dormi e in ganny en lot lakaz. E pour sa gouvernman sa i en priyorite? I annan zenn ki mwens ki 25 an ki'n ganny lakaz, me i annan dimoun ki lo lalis pour plis ki konbyen letan, ki'n vin granmanman, ki'n fer peyman ki'n ariv pour plis ki 100 mil roupi kontribisyon, e resi mon annan, Mr Speaker. Alor kestyon, ki kriter, ki sistenm pwen zot in servi? I annan zabitan ki la zot aplikasyon ti demann trwa lasanm, zot in ganny de lasanm, e zot kondisyon pa konfortab, Mr Speaker. I menm annan zabitan ki pa sorti St Louis ki'n ganny enkli lo lalis St Louis, e in bar plas en lot ki'n espere pour plizyer lannen lo lalis St Louis. Zabitan i fristre, zabitan i ankoler e zot anvi aksyon. Akoz i annan zot in fer sakrifis, Mr Speaker, zot in sanz zot fason viv, zot in sanz zot fason depanse, akoz senpleman zot pe mazin aste e fer en kontribisyon pour en lakaz pour zot kapab abrit zot zanfan. I malere ki keksoz i kontinyen ganny fer lo en baz politik pour rekonpans bann ki'n byen fer kanpanny e partaz papye dan nou distrik St Louis, Mr Speaker. I malere, e sa kalite latitid nou St Louis nou kondannen e nou demande ki i arete deswit. E mon pe demann avek Msye Faure si i serye pour revwar sa komite alokasyon, Mr Speaker, pour ki mwan konman manm elekte pour distrik St Louis, ki'n ganny elekte pour reprezant mon distrik, mon ganny enkli lo sa komite pour mwan byen reprezant mon distrik an sa ki konsern lakaz. Mon dir sa, Mr Speaker, akoz personnelman mon santi ki desizyon ki'n ganny inisye par lotorite distrik i pa neseserman final. Akoz lanmwatye semen i sanze. Lekel ki sanze, mon pa konnen. Akoz i sanze, mon pa konnen. Akoz senpleman, mwan konman en manm elekte, mon pa lo sa komite, alor zot manipil sa lalis. E mon demande pour mwan ganny enkli lo sa komite alokasyon dan lentere mon distrik. E la ki nou annan en konsey rezyon, sa va byen si nou chairman li osi dan sa desizyon, i ganny konsidere si gouvernman i serye avek sa zafer konsey rezyonal, Mr Speaker. Senpleman, ou annan en bann dimoun ki pa konn nou zabitan, me selman zot ki desid pour nou zabitan. Sa i mal e pa akseptab. Later li, son ka li pli spesyal, Mr Speaker. Mon a eksplik ou, Mr Speaker, byen an detay sa zafer later la. Onorab Henrie in koz lo la yer li. Dan mon distrik, i annan dimoun ki'n fer aplikasyon pour ganny later, in al fer son interview, parey ti ganny demande, Mr Speaker. Ler i ariv laba, i fer son interview, i prezant tou son ka devan. Ler i partaz let, li i ganny son let. En madanm avek en msye, zot reste dan mon distrik. Lo zot let, i mete pour dir i regretab ki zot pa pou kapab ganny asiste avek en bout later, Mr Speaker, akoz letan zot in fer zot resers, sa madanm ek son msye, ki marye, zot annan zot zanfan, i annan 1, 2, 3, 4, 5, 6 morso later lo zot non. Premye morso later, J14, dezyenm, J80, C376, H1567, H2131 and J361. Prezan sa madanm ki i fer li, i desann en kou kot Registrar, parey nou tou nou kontan fer, pour al gete dan Registrar, be zot dir mwan mon annan later, mwan mon pe rod later. Be ou a dir mwan lekel ki met en bout later lo mon non? Bann dimoun lot kote laba ki en pti pe saz dan zot lapros, Mr Speaker. Alor i desann. Ler i ale, pour son sirpriz, dan sa sis mon'n anmenn zis de, Mr Speaker, pour mon pa pran bokou letan Lasanble, en? Me selman i enportan pour zot konnen. Premye morso later ki sipoze lo son non avek title No. C376, i sorti dan distrik, Mr Speaker, Lasanble Nasyonal. Sa dimoun ki sa non i sipoze, sa later sipoze lo sa madanm Saint Louis, ler i al gete, i lo en lot dimoun. Rene Albert Vidot, Bel Ombre. Sa se le 28 Mars 2012, Mr Speaker. 28 Mars 2012. Dokiman i la, stanpe, orizinal. Prezan sa ki enteresan avek sa, anba kot i dir duty paid, li i free, li pa'n pey nanryen. Dezyenm morso later, Mr Speaker, ki sipoze lo sa madanm dan mon distrik. Dezyenm morso later, nimero J361. I lo Alderic Tirant of Bel Ombre, in transfer lo Msye Danny Antoine Loizeau of Bel Ombre, le 3 Zilyet 1997. Duty paid li, 17 mil. Mr Speaker, laprev i la, dokiman i la, let i la. Tousala se bann manipilasyon anba gouvernman ki'n la 1997 e gouvernman ki zot in resikle zot lekor ozordi. Alor, nou bezwen aksyon, Mr Speaker, nou bezwen aksyon. E pa bliye, tou sa bann manipilasyon in ganny arive anba Leta Sesel, dirize par Msye Rene, Msye Michel e la Msye Faure. Pour konklir, Mr Speaker, mon ti a kontan dir en sel keksoz. Sel keksoz ki garanti dan lavi, se lanmor. Ni ou fanm, ni ou mari, ni ou lakaz pa garanti. Ou fanm, en lot dimoun i kapab pran, ou mari osi, en lot dimoun i kapab pran. Ou lakaz i kapab vin dezas, i ganny arase ek ou. Ni transpor, ni menm ou lanplwa pa garanti, akoz anba sistenm ek nou, pa ek nou, zot in aras plizyer dimoun lanplwa. Me lanmor i sel keksoz ki garanti dan lavi. E nou tou nou bezwen pas atraver sa. Ozordi, lo Msye Rene ki zot in koz lo la, demen i kapab lo Msye Arissol ki la pe asize, pe fer tapaz dan sa Lasanble. Alor, i enportan pour mwan konman en kretyen, pour mwan mon respekte, montre respe pour lemor. Me dezyenmman, mon ti a kontan dir avek lafanmir defen, Mr Speaker, pour zot osi respekte bann komanter ki bann endividi pe fer ozordi. Akoz parey Onorab Gill in dir ek nou, in rapel nou, Msye Rene pa ti en sen e i pa ti en lanz. Letan i annan detrwa zot ki leker i lour pour Msye Rene, mazinen, i annan dimoun la deor ki zot leker in reste lour pour plis ki 40 an. Akoz letan Msye Rene pe ganny en fineray deta, i annan fanmir la deor ki pa'n zanmen ganny sans donn zot defen en bon servis fineray. I annan fanmir la deor, Mr Speaker, enkli dan ou distrik, ki pa'n zanmen war zot defen anba rezim Msye Rene. Mon toultan mazin lafanmir Hoffman dan mon distrik avek lafanmir Hassan Ali ek lezot fanmir dan Sesel e osi aletranze. Ki Bondye i kontinyen beni nou pei kont bann move lespri ki'n egziste pour plizyer lannen dan nou pti pei, Mr Speaker. Mersi bokou pour zot lekout.